ʻIa ora na faʻahou tātou i teie nei pēpē ʻāpī, mau taeaʻe, mau tuahine. Tātou, tō tātou fārereiraʻa i teie nei mahana, nā roto hoʻi ia teie nei tuatāpaparaʻa parau a te Atua, ʻoia hoʻi te haʻapiʻiraʻa tāpati. Māuruuru atoʻa ia ʻoutou, tē hōroʻa mai tō ʻoutou mau taime, nō te faʻaroʻoraʻa mai i teie nei mau parau, e vauvauhia atu ia ʻoutou, nō te faʻaʻiteraʻa ia tātou, te huru mau o te Atua. E ʻo tāna e hōroʻa mai nō tātou, nō teie nei mau māʻa, o tā tātou e ʻamu nei i te mau mahana atoʻa. ʻIa nehenehe atoʻa tātou, ʻia tuatāpapa mai, ʻia tāpapa ʻāmui, i teie nei mau parau, ʻia riro teie nei mau tumu parau, e faʻaitoitoraʻa ia tātou i roto i tō tātou tupuraʻa pae vārua. ʻOutou atoʻa, e pārahi ra i roto i tō ʻoutou mau ʻutuāfare, ʻia ora na atoʻa ʻoutou, tei roto i te fare maʻi, i roto i te fare tāpeʻaraʻa, terā vāhi, terā vāhi. Tae noa atu, tō tātou ʻorometua herehia, taeaʻe Anselme, tae noa atu tō tātou haʻapaʻo pitopito, Vōsune, e tae noa atu i te mau rave ʻohipa atoʻa, ʻia ora na ʻāmui paʻatoʻa tātou i teie nei pēpē ʻāpī. Teie pēpē, teie ia tātou, e faʻariʻi faʻahou mai ia tātou, ʻorometua herehia, ʻia ora na maitaʻi tō tātou fārerei faʻahouraʻa, i teie nei pēpē ʻāpī, e aha te huru ʻorometua? E, maitaʻi roa tuahine Ana, ʻia ora na atoʻa ia ʻoe, ʻia ora na taeaʻe Anselme, ʻia ora na atoʻa taeaʻe Mauna, tātou pauroa tei ʻāmui mai, ʻia ora na maitaʻi tō tātou fārereiraʻa i te aroha o te Atua, hau atu tō tātou mau taeaʻe mau tuahine, tē tāmau mai ā, tē tāpapa mai, i te mau mahana atoʻa, ʻia ora na maitaʻi tō tātou fārereiraʻa i te aroha o te Atua. Māuruuru ʻorometua, taeaʻe Anselme, ʻia ora na faʻahou tātou i teie nei pēpē ʻāpī. ʻOia nei, ʻia ora na tuahine Ana, māuruuru e te fāriʻiraʻa mai, e te faʻataetae tāpaʻo aroha i te ʻorometua herehia, taeaʻe Mauna, e haʻapaʻo mai nei tā tātou mau faʻaroʻoraʻa. E ʻia ora na atoʻa ʻoutou paʻatoʻa, mau hoa here, e mau taeaʻe mau tuahine, mau taʻata tupu atoʻa, e faʻaroʻo tāmau mai nei, mai roto mai nā poro e maha i Pōrīnetia nei. ʻIa maitaʻi roa tātou i roto i te parau a te Atua. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi. E manaʻo, e faʻahaʻamanaʻoraʻa nā tātou nō teie pēpē, e faʻaharuharuraʻa noa teie, nō te mea ʻaita ia tā tātou e mau uiraʻa, terā nehenehe ʻoutou, e faʻaroʻo mai ra, nā iho mai tā ʻoutou mau nātirara, e tae noa atu nā roto mai te rātio, e, ʻia maitaʻi ʻoutou i teie mahana. Teie pēpē, ʻia ani noa tō tātou taeaʻe Anselme, ʻia nehenehe ʻoe e tuʻu mai ia tātou i roto i te pure, māuruuru maitaʻi. E mau tuahine Ana, tō mātou Metua i te raʻi ra ʻo Iehova. Haʻamāuruuru ā mātou ia ʻoe nō tō ʻoe here, tō ʻoe aroha, tē ʻore i taʻa ʻē ia mātou i terā mahana, i terā mahana. Hinaʻaro ā ʻoe ia faʻaʻamu ia mātou i te pane ora, ʻoia hoʻi te parau mau nā ʻoe ra, te pāpaʻiraʻa moʻa. ʻIa nehenehe mātou ʻia ʻite i tō ʻoe mau hinaʻaro, tā ʻoe mau arataʻiraʻa. Tauturu faʻaitoito mai ia mātou i roto i tō mātou oraraʻa. E tāparu atoʻa ra mātou te Atua, tā ʻoe haʻamaitaʻi, nō tā mātou mau taeaʻe mau tuahine, mau taʻata tupu atoʻa, e ʻāpeʻe atoʻa mai ra i teie nei tuatāpaparaʻa. Nō ʻoe rātou i ʻimi ai i tā ʻoe ra parau mau. Nō reira, ʻia haʻamaitaʻi mai ʻoe ia rātou i te parau mau nā ʻoe, ʻo tō parau noa hoʻi te parau mau. I te aroha mai ra i tā mātou pure, faʻatae atu ā mātou nā roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora. ʻĀmene. Māuruuru maitaʻi, taeaʻe Anselme, tō tātou pure, ʻia haʻamaitaʻihia te Atua. ʻOrometua, nehenehe ʻoe e faʻahaʻamanaʻo mai tā tātou haʻapiʻiraʻa i tuatāpapa inanahi nei. Māuruuru. ʻOia, māuruuru maitaʻi tuahine Ana, inanahi nei te ʻōroʻa o te hepetoma. Tei niʻa ia tātou i te tuatāpaparaʻa numera 7. E tuatāpapa tātou i te parau nō te pane e te pape ora, ā? Teie nei, ʻia arataʻihia tā tātou paraparau, ā, tō taiʻo atu, ā, i roto i te ʻīrava arataʻi, ā, ʻEtoto pene 16, mai te ʻīrava 28, tae atu i te 30. ʻA parau tātou, tei muri mai ʻĪteraʻera, tōna haereraʻa nā te miti ʻuteʻute, ʻua tae ʻĪteraʻera i te tahi pae, e, mai tā tātou atoʻa i tuatāpapa inanahi nei, e ʻō faʻahou mai, e hoʻi faʻahou mai terā huru tō ʻĪteraʻera, ā? Pāpū maitaʻi, i roto i te ʻāʻamu tā tātou i taiʻo iho nei, i roto i te pene 15, e te pene hoʻi 16, tei roto ʻĪteraʻera, parau tātou tei roto ʻĪteraʻera te mētēpara. E aha te hinaʻaro a te hōʻē taʻata ʻia tae i roto i te hōʻē mētēpara? Pāpū maitaʻi, e pape. I roto ra ʻāʻamu i te mau ʻīrava tā tātou i taiʻo iho nei, i roto i te aniraʻa ʻĪteraʻera, ʻaore rā te tītauraʻa ʻĪteraʻera i te pape, ʻua ʻite tātou te huru ʻĪteraʻera, i roto ia i te tahi huru amuamu, amuamu i niʻa i Mōte, amuamu i niʻa i a ʻĀrona, mau faʻatere, ʻo tei arataʻi mai rātou. Teie nei, ia rātou i tae i te vāhi, tei piʻihia Mara, tē vai ra te tahi pape i taua vāhi ra. ʻIa rātou inu mai te pape, e pape maramara. E nō te mea hoʻi pape maramara, amuamu faʻahou ʻĪteraʻera. Faʻahou mai terā huru tō ʻĪteraʻera, e ia Mōte, hōpoi mai ʻoe ia mātou i ʻū nei. E hoʻi noa mai teie pariraʻa, e hoʻi noa mai te pariraʻa, te huru pariraʻa, te roaraʻa o te hepetoma, tā tātou ia e tuatāpapa nei. Tō te pape maramara, e ia Mōte, ʻāfaʻi mai ʻoe ia mātou ʻū nei, mea au aʻe te pape i ʻAifiti. Faʻaroʻo te Atua, faʻaroʻo te Atua, teie mau amuamu, teie mau parau. E aha tā te Atua ʻohipa i rave, mea tō tātou taiʻo mai, roto i te pene 15, pene 15. E, te ʻīrava 25, a? ʻĪrava 25. E parau te Atua e faʻaroʻo, e taui atu ra te Atua i te pape, riro atu ra te pape maramara, e pape mā, e pape mea au nō te inu. ʻUa parau atoʻa te Atua i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa. ʻUa mea rahi mau parau fafau i fafauhia e te Atua ia ʻĪteraʻera. E aha te huru o te ʻĪteraʻera? Taui rānei ʻĪteraʻera? ʻAore rā, te huru ia te huru. Tuatāpapa ia tātou i te reira atoʻa te roaraʻa o te hepetoma. Mai roto i terā tuatāpaparaʻa tā tātou i ʻāparauhia anaʻe nei, ʻaita ʻo ʻĪteraʻera e taui noa aʻe. ʻAita ʻo ʻĪteraʻera e taui noa aʻe, e? E aha atu ia tō tātou huru i te pae. Teie mahana. Hōʻē ā tātou terā ʻĪteraʻera i terā ra tau? ʻAore rā, terā ʻātiraʻa tō tātou e tō tātou Atua, mea pautuutu maitaʻi, mea pāpū maitaʻi. E? Terā rā te tahi mau manaʻo, nō te haʻapoto ra, tā tātou mau manaʻo, tō tātou mau manaʻo i anaʻe nei. E? Māuruuru atu ai nāna. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua herehia. Taeaʻe Sam, tā tātou tumu parau i teie nei poʻipoʻi, tei roto hoʻi ia te mau manu e te māna. Tei roto ia tā tātou taiʻoraʻa i roto i te Exodo te pene 16, ʻīrava 1 e tae noa atu te 36. ʻAita paha tātou nehenehe e taiʻo roa, nō te mea mea potopoto roa tā tātou e hora hōroʻahia mai. Te uiraʻa noa i ʻū nei, e taeaʻe Sam, e aha paʻi te tumu, te mau amuamuraʻa o te mau tamariʻi ʻĪteraʻera, e aha paʻi te ʻohipa i tupu mai i muri iho. E, te ʻite ra tātou, te taime mātāmua o tō rātou tomoraʻa atu i roto i te mētēpara, e toru noa ruʻi, toru mahana i muri aʻe, te amuamuraʻa rātou nō te pape. E, roto i te pene 16, haʻapoto noa tātou te manaʻo, mai te mea rā, hōʻē ʻāvaʻe atu ra rātou i roto i te mētēpara. E, tā rātou amuamuraʻa i teie taime nei, nō te māʻa ïa. E, ʻite mai tātou te reira, roto i te ʻīrava 3, e taiʻo atu paha te ʻīrava 3, a? Exodo pene 16 i te ʻīrava 3. Tē nā ʻō ra, i nā ʻō mai te tamariʻi a ʻĪteraʻera ia rāua, ʻAhiri mātou i pohe i te rima o Iehova i ʻAifiti, ʻa parahi ai mātou i pīhaʻi iho i te mau fāriʻi puaʻa, e te mau ʻamu, e ʻua ʻamu hoʻi i te māʻa, e ʻua paʻia roa. I arataʻi mai nei hoʻi ʻōrua ia mātou i teie mētēpara, ʻia pohe teie ʻāmuiraʻa atoʻa i te poʻia. Teie, te amuamuraʻa i teie taime nei, tei niʻa ïa i te māʻa. E riro paha ʻua pau tā rātou māʻa i tari mai, mai ʻAifiti mai, hōʻē ʻāvaʻe i muri mai, ʻua pau teie māʻa i tari, i ʻāfaʻihia mai mai ʻAifiti, e tae mai ia te poʻia. E, terā ïa te amuamuraʻa i teie taime nei. E, ʻite mai ā tātou, nā te Atua atoʻa ïa e pāhono mai i roto i teie ʻere i tō rātou. Teie, tē faʻahaʻamanaʻo nei ra mai te haʻapiʻiraʻa tāpati ia tātou, i te mea ra te fifi rahi o te taʻata, ʻaore rā te tāmataraʻa rahi tā te ʻenemi e faʻatae atoʻa nei i roto i tō tātou oraraʻa i te taʻata nei. I roto i te ʻō i ʻEtene, ʻua faʻahema te tiaporo ia ʻĀtamu rāua ʻEva i te māʻa. E, ʻite atoʻa mai tātou, i teie taime nei nō ʻĪteraʻera i roto i te mētēpara, te fifi, te hepohepo atoʻa ra rātou, te parau ïa nō te māʻa atoʻa. Nō reira, ʻua riro mau ā ʻia ʻere anaʻe te māʻa, e ʻite atoʻa tātou i te reira, nō tātou atoʻa i teie mahana nei, ʻia ʻere anaʻe te māʻa, e haʻamata atoʻahia e feruri nā hea ra. E nō reira, te tahi ʻohipa tā tātou i tā e faʻahiti i ananahi nei. ʻIa tupu anaʻe te mau faʻaʻoreraʻa ʻohipa, te mau grève, te parau faʻaroʻo tātou e, ʻaita te pahi māʻa e tae faʻahou mai. E aha te ʻohipa i tupu, e rave te taʻata ʻua horo roto i te fare toa, haʻaputu i te māʻa e aha atu. Nō te mea, terā ia te manaʻo e pohe i te poʻia. ʻAreʻa rā nō ʻĪteraʻera i terā ra taime, ʻo vai paʻi tā rātou, nā hea paʻi rātou roto i te mētēpara. E, ʻua ʻite hoʻi tātou i parau nō te mētēpara ra, ʻaita e māʻa e tupu i reira, ʻaita e pape e tahe, mea tahe, ʻaita e taura pape e tahe i reira, nō reira ia tō rātou hepohepo. Te ʻohipa ia e tupu ra i roto i teie taime nei, i roto i te tamariʻi ʻĪteraʻera, hōʻē ʻāvaʻe i muri mai tō rātou tomoraʻa i roto i te mētēpara. E, i ʻErima, e ʻite ra rātou te poʻia. Nō reira mai ia tō rātou amuamu, te tuahine Ana. Te tahi manaʻo. Māuruuru maitaʻi, e Sam. ʻUa ʻite mai tātou te ʻīrava Teuteronōmi, pene 8 ʻīrava 3, tē nā ʻō ra, e ʻere te pane anaʻe i te mea e ora ai te taʻata nei. ʻO te mau mea atoʻa rā i haʻapaʻohia e Iehova, e ora te taʻata i reira. ʻOrometua, parau mau, te mana o te hōʻē pane teie nō te raʻi mai tā te Atua i hōroʻa mai, nō ʻĪteraʻera, i te roaraʻa o nā matahiti e 40 rātou te faʻaearaʻa i roto i te mētēpara. E haʻafaʻahou atu ā te tahi manaʻo e nehenehe e faʻahiti faʻahou mai ʻorometua e iho i te mau ʻohipa tupu ra nō te mea rave rahi mau faʻahemaraʻa i roto i te parau nō te māʻa ʻorometua. ʻOia, māuruuru maitaʻi te tuahine Ana, e parau mau roa. Te taime paʻi amuamu ʻĪteraʻera ia Mōte, mai te ʻōhia mai te taeaʻe ʻo Sam, te taeaʻe ʻo Sam i roto i te ʻīrava toru. Amuamu ʻĪteraʻera ia Mōte, amuamu ʻĪteraʻera ia ʻĀrona. Te iʻoa atu o te ʻīrava vaʻu, ā? ʻĪrava 8 o te Exodo o te pene 16. Tē nā ʻō atu ra hau atu ā te hopeʻaraʻa o te ʻīrava, tē nā ʻō ra, e nā ʻō aʻera hoʻi Mōte, e ʻite iho ā ʻoutou i ahiahi, ʻia hōroʻa mai Iehova i te ʻīnaʻi nā ʻoutou e ʻamu. E ʻia hōroʻa mai hoʻi te māʻa, ʻia poʻipoʻi, e ʻia paʻia roa ʻoutou. Tē ʻite ra hoʻi Iehova i tā ʻoutou amuamu. Tē nā ʻō ra te ʻīrava, tā ʻoutou e amuamu iāna, e eaha hoʻi te māua nei? E ʻere tā ʻoutou i te amuamu ia māua nei, ia Iehova rā. Tē taʻa ra ia tātou? E ʻīrava, tā ʻoutou e amuamu ra ia māua nei, ia māua a ʻĀrona e ʻo Mōte. Tau ʻĪteraʻera e amuamu ra ia rāua. Tē nā ʻō ra te parau a Mōte, tē amuamu ra ʻoutou i te Atua. Nāna i rave i te mau temeio, tē amuamu aha ra ʻoutou. I roto i teie ʻīrava, i roto i te parau nō te mana, parau mau, amuamu ʻĪteraʻera, e tātou te Atua i hōroʻa noa hōʻē noa taime, ē? Tē taʻa ra tātou te here paʻi. Te here faito ʻore o te Atua. Amuamu ra ʻĪteraʻera, pāhono te Atua. Terā pape maramara tā tātou i ʻite nei inanahi nei. Amuamu ʻĪteraʻera, poʻia. Hōroʻa te Atua te mana, ʻeiaha noa hōʻē mahana, hōroʻa te Atua te mana, e 40 matahiti te roaraʻa. ʻEiaha tātou e haʻamoʻe, ʻia tātou e māramarama maitaʻi. Te ʻiritiraʻa mai te Atua ia ʻĪteraʻera mai ʻAifiti mai, ʻua hinaʻaro faʻahou te Atua, e tuʻu i tāna ture i roto i te ʻāʻau o ʻĪteraʻera. Faʻahoʻi faʻahou terā ʻatiraʻa tōna, e tōna pupu taʻata, terā ʻatiraʻa pāpū, pātūtū. E terā ʻatiraʻa tō tātou e te Atua, mea nā roto atoʻa o te ture hōʻē ʻahuru ʻaore i te haere mai. E parau paha ia tātou, ei, teie taime, e tiʻa te ture hōʻē ʻahuru ʻaore i hōroʻahia atu ra. Pāpū maitaʻi. E tiʻa te ture hōʻē ʻahuru ʻaore i hōroʻa atu ra. Terā rā, i vai na te mahana tāpati, mai te ʻōmuaraʻa o te puta, mai roto mai te puta Tenete, tae mai ia te pepe. Terā rā, i roto i te ʻāʻamu nō te mana, tē hinaʻaro nei te Atua, faʻahoʻi faʻahou mai, te parau nō te mahana tāpati. Hōroʻa te Atua e 40 matahiti te roaraʻa, te mana. Terā rā, hōroʻa atoʻa te Atua te tahi ture. E topa mai te mana e ono mahana. Topa mai te pae, terā rā tae noa te ono o te mahana, tātaʻi piti ʻoutou te ʻohiraʻa. e tā te māʻa ʻino. Mai te peu o te mahana mātāmua, nō reira te piti o te mahana, e ʻohi ʻoutou, parau paʻi ia tātou ē, ʻeiaha, tē nā ʻō ra te parau nā te Atua, ʻeiaha ʻoutou rave i te piti o te mahana, e haʻaputu nō te toru o te mahana, nō te mea e ʻino. E terā, mea pāpū maitaʻi, ā? Mea pāpū maitaʻi. Te toru o te mahana, ʻeiaha ʻoutou e haʻaputu nō te hā o te mahana. Terā rā, te ono o te mahana, nehenehe ʻoutou e rave tātaʻi piti, ā? Terā te mau manaʻo paʻi iāʻu teie, teie ture tō te Atua hōroʻa ra, te faʻahaʻamanaʻo faʻahou ra, te parau nō te mahana tāpati, ā? Māuruuru maitaʻi, tē hoʻi mai ra hoʻi au i te reira uiraʻa, taeaʻe Sam, i te mau ʻohipa temeio e tupu nei, e maha te mea. ʻA tahi roa, e pae mahana tē hōroʻa nei te Atua i te hōʻē tuhaʻa o te māna nō te mau mahana hōʻē. Te piti, te ono o te mahana, e tāpiti ia te māʻa tā te Atua e hōroʻa. E te toru, eʻita te māna e ʻino mai, e ʻino mai te ono o te mahana, o te tāpati. ʻOia, o te mahana, e tae atu i te mahana tāpati. E muri mai, e aha te manaʻo nō ʻoe i ʻō nei, e taeaʻe Sam? ʻOia mau, tuahine Ana, mea pāpū maitaʻi te faʻanahoraʻa. Mai tā tātou e ʻite ra, ʻua amuamu ʻĪteraʻera nō te mea ʻaita e māʻa. E ʻia pāhono mai te Atua i tāna, te parau nō te māʻa, nā niʻa hoʻi ia te māna o tei maʻiri mai, mai te raʻi mai, terā ia te faʻanahoraʻa tā te Atua i hōroʻa mai, mai tā te ʻorometua Herehia i faʻataʻa mai ra, i roto i nā mahana mātāmua e pae, e maʻiri mai te māna, terā mahana tātaʻitahi. E ʻohi ia te tamariʻi ʻĪteraʻera, te tuhaʻa māna, te tuhaʻa māʻa, nō te mahana hōʻē, nō te reira poʻipoʻi. ʻAreʻa ʻia tae i te Faraire, te ono o te mahana ra, e tātaʻi piti ai te ʻohiraʻa. Nā te Atua te reira faʻanahoraʻa. Mai te mea ra, e hōʻē teie faʻaueraʻa, hōʻē teie arataʻiraʻa, e parau ia tātou, te hōʻē ia teie faʻatureraʻa, tā te Atua e hōroʻa ra i roto i te tamariʻi ʻĪteraʻera. E te mahana tātaʻitahi, ʻohi ʻoe hōʻē tuhaʻa nō te reira mahana. ʻIa tae mai te ono o te mahana, e tātaʻi piti te tuhaʻa māʻa tā ʻoe e ʻohi. ʻIa ineine atoʻa ia nō te mahana tāpati, e ʻia tae mahana tāpati, ʻaita e māna e maʻiri mai. E haʻapiʻiraʻa te reira tā te Atua, e hōroʻa mai roto ia ʻĪteraʻera, hou te ture 10 ʻaore i hōroʻahia mai e. ʻAita te Atua i hōroʻa ʻoiʻoi noa mai te ture 10 ʻaore, mā te ʻore haʻapiʻi ia rātou, e aha te faʻanahoraʻa, e aha te arataʻiraʻa tāna e hōroʻa ra. Nō reira, mea pāpū maitaʻi. E tētahi atoʻa te mea ʻō e tupu i tā tātou atoʻa e ʻite, ʻia tae ana te mahana tāpati, e ʻaita te māna e maʻiri mai. ʻIa ʻite pāpū maitaʻi paʻi tātou nō te mau tuahine. Nā te Atua e hōroʻa mai nei te parau nō te ora. Nā te Atua i faʻanaho mai te parau nō te māna. E ʻua ʻite mai e te Atua i tāna mahana tāpati i faʻataʻa i tā tātou ʻite, i roto ra i te Tenete. Te taime mātāmua nā taʻata toʻopiti anaʻe, ʻo Atamu rāua ʻo Eva, i te taime i te hitu o te mahana o taua hepetoma o te poieteraʻa, ʻua pāpū maitaʻi te Atua i te faʻanahoraʻa, ʻua faʻaea te Atua i tāna ʻohipa, ʻua haʻamaitaʻi ʻoia i te hitu o te mahana, te mahana tāpati, e ʻua haʻamoʻa roa te reira. Te taime hou ʻo ʻĪteraʻera, te nūnaʻa ʻĪteraʻera, ʻa tāpae i Tanaana, e hōroʻa mai te Atua te faʻanahoraʻa, e ʻia tae mai paʻi te taime, i hōroʻa mai ai te Atua i nā ture 10 ʻaore. ʻIa tae mai i niʻa i te parau nō te mahana tāpati. Te parau ra te ʻōmua ra taua ture ra, e haʻamanaʻo ʻoutou i te hitu o te mahana, e mahana, e faʻaearaʻa. E ʻia haʻamanaʻo ʻoe, nō te mea, ʻua haʻapiʻihia mai ʻoe nā mua atu. E ʻere te taime hōroʻahia mai ai te ture a te Atua, nā ture 10 ʻaore, i te taime rātou i haʻamata ai i te haʻapaʻo. ʻUa faʻahaʻamanaʻohia rātou, ia ʻĪteraʻera, mea Atamu, mea Aperahama mā, e tae mai Aperahama, ʻo Itaʻata, ʻo Iatopa, ʻua ʻite atoʻa rātou i te reira faʻanahoraʻa, ʻua haʻapaʻo rātou, nō te mea, nā te Atua te faʻanahoraʻa i hōroʻahia mai. Terā uʻi e terā uʻi, ʻua hōroʻa mai te Atua tāna faʻanahoraʻa. E tae roa mai te uʻi a tātou nei, tē vai nei te pāpaʻiraʻa moʻa, te Pīpīria a te Atua, ʻo tē haʻapiʻi mai ia tātou, e aha te faʻanahoraʻa, e aha te mahana faʻaearaʻa, e aha te mahana tāpati. E ʻite ia nā tātou e tūrori e te reira. E nō reira, te tahi ia manaʻo i roto i teie tuhaʻa nei. E mai tā tātou e ʻite i roto i te haʻapiʻiraʻa tāpati, te parau ia nō te manu, e te māna i hōroʻahia mai nā rātou. E tae roa mai atoʻa i te mahana tō tātou nei, te tāmataraʻa rahi roa tā tātou e fārerei nei i roto i teie nei ao, tei niʻa hoʻi i te parau o te māʻa. I roto i te ʻoire o Etena, faʻahemahia ʻo Atamu rāua ʻo Eva, nā niʻa hoʻi te parau nō te māʻa, nō te ʻamuraʻa. E tae mai iā Etau, Etau e ʻo Iatopa, nā tamariʻi a Itaʻata. ʻUa hema ʻo Etau, nā niʻa hoʻi te parau nō te māʻa, ʻua hoʻo ʻoia i tāna tuhaʻa matahiapo iā Iatopa, ʻere atu ra ʻoia teie. Nō te aha? E poʻia te tumu, e ʻia nehenehe ia noaʻa te māʻa, nehenehe e hoʻo te tuhaʻa matahiapo. E ʻia tae atoʻa mai tātou i te faufaʻa ʻāpī, e ʻite atoʻa tātou nō Ietu, te faʻahema faʻahou ra te ʻenemi, ʻoia ʻo te tiaporo, te haere mai faʻahema iā Ietu i roto i te mētēpara, te parau atoʻa ïa nō te māʻa. Tamaiti ʻoe nā te Atua ra, e faʻariro ʻoe i te mau ʻōfaʻi ei māʻa, ei pane, e ʻaita rā ʻo Ietu e hema i te reira. Nō reira, mau taeaʻe, mau tuahine, mau hoa here, ʻua pāpaʻihia teie mau parau nei. Nō tātou i te e hiʻo ra, nō tātou i teie mahana, i te anotau hopeʻa. E faʻahema atoʻahia te nūnaʻa taʻata o te Atua, te parau nō te māʻa. E aha tā tātou māʻa e ʻamu nei? ʻUa hōroʻa mai te Atua te faʻanahoraʻa, tā te Atua tā tātou e haʻapaʻo, e vaiiho atu tā te taʻata e arataʻiraʻa i rāpae. Nō reira, mea pāpū, mea nahonaho maitaʻi te faʻanahoraʻa parau nā te Atua, e roto atoʻa i te parau nō te mahana, e ō atoʻa mai i te mahana, te parau nō te mahana tāpati. E roto i te faʻanahoraʻa nō te mahana, te tumu hōʻē roa nei, ʻia tae te mahana tāpati, ʻaita māʻa e topa mai, mai te raʻi mai. ʻIa faʻaineinehia te māʻa nō te mahana tāpati i te Friday, te ono o te mahana, e tātaʻi piti ïa te nūnaʻa ʻĪteraʻera i te ʻohiraʻa i te tuhaʻa māʻa. Mai tā te ʻorometua here Hihia e parau ra, ʻāreʻa roto nā mahana e maha o te hepetoma, ʻia tātaʻi piti ʻoe i te ʻohiraʻa, e pē te māʻa, e ʻite poʻipoʻi aʻe, ʻua ʻino te reira māʻa. Nō reira, haʻapiʻiraʻa anaʻe te reira nō tātou. Nā te Atua terā haʻapiʻiraʻa, nā te Atua terā ture, nā te Atua terā faʻanahoraʻa i hōroʻa mai. E ʻere ïa nā te taʻata e taui. Nō reira, nā te Atua tātou e tauturu atoʻa mai i teie tau nei, ʻia nehenehe ʻia hiʻo atu parau nā te Atua, e ʻia haʻapaʻo tātou, ʻia auraro tātou, e ʻia haʻamori tātou i te Atua mana hope, te hāmani i te raʻi i te fenua. Te tahi manaʻo tuahine Ana, māuruuru. Māuruuru maitaʻi, e taeaʻe Sam. ʻOrometua here Hihia, e hoʻi mai ra vau i niʻa i terā ʻīrava 19. Roto noa hoʻi te pene 16, e toto. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, ʻua parau aʻera Mōte iā rātou, ʻeiaha roa te hōʻē taʻata e vaiiho i te tahi vāhi nō poʻipoʻi aʻe. ʻAita aʻera rātou i faʻaroʻo, ʻua vaiiho noa rātou, i niʻa i tō rātou mau manaʻo. ʻOia te manaʻo, e nehenehe e haʻamāramarama mai nei ʻorometua. Māuruuru. ʻOia, māuruuru maitaʻi tuahine Ana, ā? Mai te peu paʻi e ui vau i te tahi uiraʻa, mai te peu paʻi e roto i te tahi parau, parau paʻi te tahi parau faʻaueraʻa nō roto mai tō tātou nā metua, e parau paʻi e mau faʻaueraʻa naʻinaʻi, ā? Mai te peu paʻi tā tātou e auraro, terā mau faʻaueraʻa naʻinaʻi, mau aniraʻa naʻinaʻi, haʻihaʻi. Nā hea paʻi tātou e nehenehe e auraro, ʻaore ra haʻapaʻo, te tahi mau faʻaueraʻa rarahi. Parau paʻi iā tātou ē, mai te peu paʻi parau te Atua ē, ʻeiaha ʻoe nā ʻō, ʻeiaha ʻoe nā ʻō, ʻeiaha ʻoe tātaʻi piti i te ʻohiraʻa nō te mea, ānānahi poʻipoʻi e pē te māʻa. Nō te paʻi, e te paʻi e auraro noa paʻi terā parau. Nō te mea, roto terā ʻīrava tā ʻoe i taiʻo iho nei, ʻīrava 19, ʻīrava 19, tē nā ʻō, ʻua parau atu, ʻua parau aʻera Mōte iā rātou, ʻeiaha roa te hōʻē taʻata e vaiiho i te tahi vāhi nō poʻipoʻi aʻe. ʻĪrava 20, mea, e parau paʻi tātou mea e pāhonoraʻa atoʻa, ʻaita aʻera rātou i faʻaroʻo iā Mōte, ʻua vaiiho te tahi pae iā rātou i te tahi vāhi nō poʻipoʻi. Tuʻahia ihora ïa, neoneo atu ra, riri aʻera Mōte iā rātou. Terā tātou. Roto noa te tahi parau, e parau paʻi ïa, parau naʻinaʻi, mea, parau mea ʻōhie roa te parau. ʻEiaha ʻoutou e rave tātaʻi piti, ʻeiaha ʻoutou e vaiiho nō poʻipoʻi aʻe. Mea ʻōhie roa. E tahoʻa ra ʻĪteraʻera e auraro. Nō te terā mea, nō te terā parau, terā parau mea ʻōhie roa te faʻatupu. Tātou ʻĪteraʻera e vaiiho e faʻaroʻo. Hita te ʻāʻau, terā huru tō ʻĪteraʻera, tē niʻa ānei te ʻēʻa nō te tauiraʻa, ʻaore rā, tē niʻa ānei, tē niʻa iho noa nei rā ʻĪteraʻera, i te haʻaitaʻiraʻa, hitaraʻa tōna ʻāʻau, faʻaetaetaraʻa tōna ʻāʻau. Parau tā, mai te ʻōmuaraʻa o te pene 16, e ʻite tātou teie mau parau, ā? E ʻite tātou e parau nō ʻĪteraʻera ia, i ʻō paʻi ʻĒfiti, ʻamu noa nā mātou te māna, te māʻa. I ʻō ʻĒfiti, ʻamu noa nā mātou te ʻiʻo. E i ʻū nei, ʻia mātou pohe nei te poʻia. Tātou mau ʻīrava e faʻahiti ra. Hōroʻa te Atua, pāhono te Atua, i roto i te faʻatoparaʻa mai, te haʻahopoiraʻa mai, te māna. Te mau mahana atoʻa, i hara te mahana tāpati, e te roaraʻa, e fea roaraʻa, 40 matahiti. ʻO vai paʻi ia te fare toa i teie tau nei e hōroʻa mai tātou te faraoa 40 matahiti te maoro. ʻAita vea, te Atua anaʻe. Te Atua anaʻe. ʻAmuʻamu ā hoʻi ʻĪteraʻera, hinaʻaro i ʻō nei ʻiʻo. Pāhono te Atua. E, terā rā, faʻaturiraʻa, hōʻē ā. Nō te mea, i roto i te pene 16, e parau paʻi tātou, te tumu parau rahi, i roto i te pene 16, ʻoia hoʻi te mahana tāpati. Faʻahoʻi marū noa ra te Atua, tōna hinaʻaro. Parau paʻi tātou, e ui tātou te tahi uiraʻa. Nā mua paʻi ʻo ʻĪteraʻera i terā ra tau, te tau o Iotefa, te tau o te mau tamariʻi a Iatopa, hou paʻi rātou ʻa tomo i roto i ʻĒfiti. ʻUa haʻapaʻo nā rātou, ʻua auraro nā rātou i te mahana tāpati, te pāhonoraʻa, e, nō te mea te mahana tāpati, e vai, e faʻaroʻo tātou i tōna parau mai te ʻōmuaraʻa o te Pīpīria, mai te ʻōmuaraʻa o teie nei ao. Terā rā, ia rātou i tomo i ʻAifiti, tē vai ra te tahi tauiraʻa, tē vai e 400 matahiti, ʻaita e auraro faʻahou i te Atua, ʻaita e auraro faʻahou i te mahana tāpati, haʻatītīhia hitu mahana i te hitu. I roto rā i te pene 16 tā tātou i taiʻo nei i teie poʻipoʻi. Parau paʻi ia tātou, tē vai ra te faʻahoʻiraʻa a te Atua, tē faʻahoʻi marū ra te Atua i tōna hinaʻaro i roto i te ʻāʻau o ʻĪteraʻera. Te tumu parau rahi i roto i te pene 16, ʻoia hoʻi te faʻahoʻiraʻa te Atua, te faufaʻaraʻa o te mahana tāpati. Nā roto i te parau nō te māna, nā roto atoʻa i te parau nō teie manu. ʻEiaha ʻoutou e ʻohi nō poʻipoʻi aʻe. Terā rā, te pae o te mahana, te ono o te mahana, tātaʻi piti ʻoutou e ʻohi. ʻAita te māʻa e ʻino nō poʻipoʻi aʻe, nō te mea, he mahana tāpati. ʻAita e māna te topa mai, ʻaita atoʻa e ʻino e haere mai i te mahana tāpati. Terā rā, ʻua haʻaputuhia. Mau faʻaueraʻa terā nō ʻō mai te Atua ra. Mau parau terā nō ʻō mai te Atua ra. E aha tā te Atua e tītau mai ra iāʻu i teie poʻipoʻi? Te auraroraʻa, faʻaroʻoraʻa i tāna parau. Terā noa. Terā noa tā te Atua e tītau mai. Terā atoʻa tā te Atua e tītau ra i ʻĪteraʻera i terā ra tau. ʻIa auraro ʻĪteraʻera i te Atua, e te mau faʻaueraʻa atoʻa nō ʻō mai te Atua. Parau paʻi tātou i teie poʻipoʻi, mea teimaha teie mau faʻaueraʻa. I te poʻipoʻi tātou e tae ra, mea teimaha terā nō tātou. E parauhia mai paʻi e lundi, Monirē, e ʻohi ʻoe, e ʻohi ʻoe. ʻEiaha ʻoe e ʻohi nō poʻipoʻi aʻe, nō te mea ʻē. ʻIa, mea teimaha te auraro paʻi terā mau parau, mea teimaha. Pēneiaʻe paha nō tātou e parau tātou mea ʻōhie, paha nō tātou te parau ʻē, mea ʻōhie roa. Terā rā, mai tā te taeaʻe ʻo Sam atoʻa e faʻahiti iho nei. ʻUa riro te māʻa, ʻoia hoʻi, ʻei rāveʻa atoʻa tā Tātani e rave nei, nō te faʻahemaraʻa te pupu taʻata nō te Atua. Terā tātou. I hea tātou e tuʻu ai tō tātou tiʻaturiraʻa? I niʻa ānei terā hinaʻaro o te pae tino, ʻaore rā terā ʻatiraʻa tō tātou e tō tātou Atua? Ka rite te mau manaʻo, te tuahine Ana. Māuruuru maitaʻi. Taeaʻe Sam, e piti miniti toe, e hope roa atu ai tā tātou nei faʻanahoraʻa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī, e aha atu te manaʻo poto noa nō tātou, e muri mai, ʻa faʻaoti mai ʻoe i tō tātou pureraʻa. Māuruuru. Te tuahine Ana, mea tā tātou, te manaʻo rahi tāʻu e tāpeʻa atoʻa mai ra i roto i teie pene 16, mai tā te ʻorometua herehia, ʻua tiʻa roa te reira tātararaʻa tāna e hōroʻa mai, ei haʻapiʻiraʻa, faʻahoʻiraʻa ia tamariʻi ʻĪteraʻera, i niʻa i te faʻanahoraʻa nō te arataʻiraʻa i tō rātou oraraʻa, e faʻatūʻati atoʻa mai te parau nō te mahana tāpati. I niʻa hoʻi ia te, nā hea rā te haʻaputuraʻa i tā rātou māʻa. Nō tātou atoʻa i teie mahana nei, e nehenehe ia tātou, ʻia ʻore ʻia ʻaramoina, e te parau nō te mahana tāpati, nō ʻō mai te reira i te Atua ra. E tā tātou paʻi e ʻite ra i roto i te hiʻoraʻa, tē amuamu nei ʻo ʻĪteraʻera, te nūnaʻa o ʻĪteraʻera, i niʻa iā Mōte rāua ʻo ʻĀrona. Tō tātou atoʻa terā huru, e amuamu nei tātou i niʻa i te mau faʻatere e hōroʻa mai nei, i roto i tō tātou oraraʻa, i te pae tino nei, e hōroʻa mai te faʻanahoraʻa, terā faʻanahoraʻa. Mai iā ʻĪteraʻera e amuamu ra iā Mōte rāua ʻo ʻĀrona. Mai tā te ʻorometua herehia atoʻa e faʻahaʻamanaʻo mai, tē pāhono ra ʻo Mōte: ʻAita ʻoutou e amuamu mai ra iā māua. Nō te mea rāua e tino taʻata, e taʻata noa rāua, hōʻē ā faito, hōʻē ā natura rā, ʻo Mōte rāua ʻo ʻĀrona, i mua i te nahoʻa rahi nō ʻĪteraʻera. Nō ʻō mai rā teie faʻaueraʻa i te Atua mana hope ʻo Iehova. Nō reira, ʻua riro terā haʻapiʻiraʻa nō rātou i terā mahana, nō tātou tō teie mahana. E ʻeiaha tātou e amuamu i te taʻata. Te taʻata nei e hape ā ia te taʻata. Mea, ʻia hiʻo paʻi tātou teie pāpaʻiraʻa moʻa tā tātou e tuatāpapa nei. Parau noa ai tātou e haʻamori tātou i te Atua mana hope iā Iehova. ʻĀreʻa rā tā tātou ʻohipa e rave ra, tē fati noa nei tātou i raro aʻe i te arataʻiraʻa a te taʻata, e te manaʻo o te taʻata, i roto i tā rātou mau haʻapiʻiraʻa e tuʻu mai nei. E nō te faʻatiʻa i tō tātou manaʻo, haere tātou i amuamu nei e te taʻata. E nehenehe te taʻata e faʻaturori i tāna faʻatereraʻa, tāna haʻapiʻiraʻa, ʻāreʻa rā te Atua, e ʻita ʻoia e fati i raro aʻe i tō ʻoe manaʻo e te taʻata. ʻO ʻoia te mana hope, ʻo ʻoia te ʻite e aha te mea maitaʻi aʻe nō tō ʻoe oraraʻa, nō tō ʻoe haereʻa, e haʻamanaʻo tō tātou mau taeaʻe mau tuahine. Nō ʻĪteraʻera i terā ra taime, ʻua ʻiriti mai ʻo te Atua iā rātou mai ʻAifiti mai, nō te arataʻi iā rātou i Tanaana, te fenua i fafauhia iā ʻĀparaama, e iā ʻĪtaata, e iā Iatopa. ʻAreʻa nō tātou teie mahana nei, ʻua piʻihia tātou ʻia haere mai tātou i rāpae iā ʻAifiti o teie nei ao. E aha te parau nō ʻAifiti? ʻO ʻAifiti, i roto i terā haʻapiʻiraʻa toru, ʻua faʻaauhia ʻo ʻAifiti, ʻo Faraō, te hōʻē tiʻa tē ʻore e tiʻaturi i te Atua mana hope, tē ʻore e tiʻaturi iā Iehova. ʻAita ʻōna e tiʻaturi i te Atua, ʻua tiʻaturi rā ʻōna i tōna mau atua ʻītoro. Te ʻānāvai pape ʻo Nīre, iā Rā, te reira tōna tiʻaturiraʻa, ʻaita rā ʻōna e tiʻaturi ra i te Atua Iehova. Tātou teie mahana nei, ʻo vai te Atua tā tātou e tiʻaturi nei? Tā te Pīpīria i hōroʻa mai, te Atua mana hope, ʻoia tē hāmani i te raʻi e te fenua. E tā te Atua piʻiraʻa, arataʻiraʻa, faʻatureraʻa, hōroʻa mai nei nō tātou i teie mahana nei, nō te faʻaineineraʻa ia i te nūnaʻa taʻata i te anotau hopeʻa nei, nō te haere atu i te fenua i fafauhia, ʻoia hoʻi i Tanaana i niʻa i te raʻi. E ʻere atu ra ʻo Tanaana i te pae tino nei, i te pae fenua nei, terā rātou e ʻaro mai ra, terā e tamaʻi mai ra, terā e tūpita mai ra te tahi i te tahi. Tā te Atua piʻiraʻa nō tātou i teie mahana, ʻia arataʻi ia tātou i Tanaana i niʻa i te raʻi. ʻAita ānei ʻoe e hinaʻaro e haere i te reira? ʻAita ānei ʻoe e hinaʻaro e tomo i roto i te reira? Tē vai ia te mau faʻanahoraʻa, tē vai ra te mau arataʻiraʻa, te mau ture tā te Atua i hōroʻa mai. Tē ʻite ra vau, i roto i te Exodo i te pene 16, e ʻite ra tātou te parau nō te mana, tōna maʻiriraʻa, tōna faʻanahoraʻa, ʻia tae i te mahana tāpati, ʻaita e mana e topa mai, nō reira, e mahana faʻataʻahia te reira nā te Atua, e mahana faʻaearaʻa. I roto atoʻa paʻi te parau nō te mahana faʻaearaʻa, e ʻere ia terā mahana mai tā tātou e manaʻo nei, e mahana repos, e faʻaea taʻoto noa ia te reira mahana atoʻa. E mahana rā te reira, te hitu o te mahana o te hepetoma, ʻua faʻataʻa te Atua, ʻia nehenehe ʻoe ʻia hoʻi mai iāna ra. I roto i te Apotarupo i te pene 14, ʻīrava 7, i te nāʻōraʻa, i te piʻihuaraʻa te reo: ʻa mataʻu iāna, ʻoia hoʻi, ʻa faʻatura iāna, tē hāmani i te raʻi e te fenua, e haʻamori ʻoutou iāna, tē hāmani i te raʻi, te fenua e te tai ra. Te mahana tāpati, e mahana haʻamoriraʻa, e faʻaea ʻoe i te rave i tā ʻoe tuhaʻa ʻohipa i mātau i te pae tino nei, nō tō ʻoe oraraʻa i te pae tino, ʻāreʻa rā te hitu o te mahana, e haʻamori ʻoe iā Iehova, tē hāmani i te raʻi e te fenua. E mahana haʻamoʻaraʻa, e mahana haʻamoriraʻa, e mahana faʻaturaraʻa, tā te Atua e ani mai ra ia tātou, nō te haʻamori i te Atua mana hope. Nō reira, te tahi haʻapiʻiraʻa tā tātou e nehenehe e ʻiriti mai nō ʻĪteraʻera, e haʻapiʻiraʻa atoʻa nō tātou i teie mahana nei, mau hoa here, te piʻiraʻa tā te Atua e hōroʻa mai nō tātou, nō te haere ia, ʻia nehenehe tātou, nō te tomoraʻa i roto i terā fenua i fafauhia, ʻoia hoʻi iā Ierutarema i niʻa i te raʻi. Nō reira, nā te Atua tātou e tauturu mai, e ʻere teie parau nā te ʻĒtārētia mahana hitu, e parau rā nō roto mai te pāpaʻiraʻa moʻa, nō roto i te Pīpīria, e tē piʻi nei ʻoia i te mau nūnaʻa atoʻa, te mau fenua atoʻa, te mau ʻōpū atoʻa, te mau reo atoʻa o teie nei ao, ʻia hoʻi mai iāna ra. Nō reira, nā tātou te reira e peʻe atu, e auraro atu, nā te Atua rā e tauturu mai ia tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia manuia i roto i tō tātou tere. Nō reira, tuʻu anaʻe tātou i roto i te rima o te Atua, e faʻaoti tātou nā roto i te pure. Tō mātou Metua i te raʻi ra, ʻo Iehova, ʻo ʻoe te Atua tei ʻī i te aroha e te hāmani maitaʻi. ʻO ʻoe atoʻa te Atua tei ʻite i te mau ʻohipa atoʻa e tupu ra i roto i tō mātou nei ao. E hau atu i te Atua, ʻo ʻoe te Atua mana hope tei arataʻi i te ʻāʻamu o teie nei ao, e tae roa atu i te hopeʻa. E ʻua fafau mai Ietu i tāna mau pipi i terā ra tau, nō mātou atoʻa i teie mahana nei, tē nāʻō ra mai ē, ʻeiaha e horuhoru tō ʻoutou ʻāʻau. Faʻaroʻo i te Atua, e faʻaroʻo atoʻa mai hoʻi iāʻu, iā Ietu. Inaha, e rave rahi te pārahiraʻa i te fare o tōʻu Metua ra, ʻahiri ʻaita ra ʻua parau atu ia ʻoutou. Nō reira, māuruuru tō mātou Atua, nō tā ʻoe mau parau fafau atoʻa i vaiiho mai i roto i te pāpaʻiraʻa moʻa. Tauturu rā ʻoe ia mātou ʻia ʻite i te reira, ʻia hiʻo i te reira, e ʻia haʻapaʻo i te reira, nā roto i te tauturu o te Vārua Maitaʻi. Tā mātou ia pure iā ʻoe te Atua, i te aroha mai, e haʻamaitaʻi mai tō mātou mau taʻata tupu atoʻa, tō mātou mau hoa here e faʻaroʻo tāmau atoʻa mai nei i teie nei mau tuatāpaparaʻa. I roto i te iʻoa o Ietu, ani tāpure mātou i teie nei pure. ʻĀmene.